Sha, no ye, tukum ga ki khukun sha ye sha. Ti sha ye, ahola ke la ka de na ba ye. Ampiu sin salo. Ampiu sin sa na ke tu tu ke. Ampiu tu na ke tu tu ke. Ajighi thiye no mo sin lai. Ajighi thiye no mo sin lai. Ajighi thiye ko no mo sin lai. Ajighi thiye, o sa ke no mo sin lai ke. Ajighi thiye, tu na ke la la no. I rin ju mo ke. Ajighi thiye, o pichine shimjukmoi. Ajighi thiye, o shitana shimjukmoi. O jimna shimjukmoi. O gola jimna kmoi. Nona ajighi ye chari ye ono, nona pichari ye ono, nona shitari ye ono, tuitari ye ono, i shimjukmoi. Ejemu ajighi thiye shaye, ampiu sin salo. Ajighi thiye shagaye, ampiu biglo. Nona ampiu bigaye, nona ampiu khokaye, ampiu no sinai. Oi, kemi timi kutomo no, kiki timi kutomo no, apu khive, aza khive, apu agna khive, apu bo khive no, uvena shaye, timi kutomo no, alhumi khaveki, timi kutomo no, meki phime danam, ki phimu kuzo phime khaveki, timi kutomo no, meki phime danam, kaku phimu khaveki kutomo, timi kutomo. E hila o pu ye, o za ye, e o pina ni gai ki phu benke, i pina ni gai ki phu benke. O pastor, o women leader, aku ko, iglo. Itani ga ki kile kule shani. Ige na ikut lo bi. Aku shaki na bo khashana. Aku shaki na bo khashana. Aku kono sa khen kusuk zu. Sa khen no, alu shem ga ni. Tokulu shulpeni pi, in khutono kuane. Kishale sha kin tiba khila wanja. Abo khatiba khila wanja. Iba apu khive, aza khive, apu agna khive, apu bo khive, uvena shaye. Au hum khabe ki ko. Alu phebe ki ko bo shilo tenge. Zona alu zalana ba ki. Ile ahole kakla na ba ke. O ino. Ino, pugo chimno, akhini mkono, iglo, ningo, aluksa tumla shune, iglo, nim kimhe khune, sikhalunge, iglo, namu, noye polo no tsokudalo, ki polo no tsokudalo. O ki phimko, alu chine kemiye, kine kine chet namu, o paye amsike, panakta ke, ahole ta ba ke ko bidene ba ke, am kuchomno ke gemna gile lagiye, o bukai them kai theke. Khisine ilo moja kutola paye bukai the. Leshi la ke la ki ago solo ni tike. Ku ke mu ampiu lam ku chomi agi tha chumi. E ke mu ke khali kila mi la ya pa na mi ka solo ni ku ba ke. Ki phim ko. Tile ki phim to mu. Am hulo la jini lo. Ampiu lo khuni lo. O ko le shan ka ko le nam sin shai shi ba ke. O cho. Achikithi, akakini, achikithi, alo kitsiye, ampiu lo kisbebane, Colossian ni kakolo no bage. Kisbebane, pa bo kosla kaka bebane, tim kolo no phuidin gena pai pa kosla dinge ko kosla ge bage. O ni ram ko, alo lo kumoga, alo lo lo kumoga, ni ram phut la lan na, chikithi mit la lan na, ye gijam khun la lan na, nim ke khala lo blek ne kla. Ke khala lo la la ne kla. O, matha ke ro tsina zo tsina ne tipke. Phulo, tinum sna. Kukhulo, nong kasness nani, khulo nong lo nani ki, alho tala ni ki pante. Nong alho lo kumo kesha, alho la la kumo kesha, alho lo kumo kesha, alho lo Solomon vile ki shpeti. Solomon no kwa ve pushani. Ejela Solomon no tip kiye, o ne a kya lo ve pushani ke kya kum pimoy. O ne ka kina ve pushani, kina ve pushani ke tim pimoy. Ejem bana bge ku kya. Alok sislo, alok sislo. Ekelaye, alhuna alok sipan kesi kemgha tike. E Solomon nung lok siye, Bible nani nung lok siye. Nona lhudre khana sha lhua kumgha sina ngiku, isheli ni sakre na bage, e nino, class pulu no wajo kula kila, na kilim shul ke nimo, alhudre tala kiba zika uno, nona ikaje kula kila, ampiu na ile na phene sha ngi uno, Hile ni hutsune shange hono, ila kha gam tsune ni shitim khatlo. I khon shitim khatlo, ni bathroom break ni yel palo, ni phege kula kila ni bala no te shul palo, ene ni phege kula kila, wa lu phege kula khat me kebu, shukuru bu kam gasin ma. O ne hile wo buzu, thane, e kebu i puza ye, o kala unge, ni ak chiko no mo thane, i puza ye bana unge, o tsiko no, o kala unge mla kha unge. Kimnek tsütsülo, nono palang shaji tsütsülo, nono palang khupu tsütsülo, palang lo tsütsülo. Eno nono, ikpikhe, kimghasülo. Alongo khaya, alongo kusnanna, alongo kimnek snanna, nono kikithim shinja ye kikithim gurunu, nono sakhem shinja ye sakhem gurunu, nono alok sim shinja ye alok sim gurunu, nono pastrim shinja ye pastrim gurunu. Ha, kisha ye, alongo kimghasnanke. Akhuru shire, gomsing na kiyo kilo, oza kilo. Ajighi thiye, opye tono change, oza ko tono change. O yungo opye zwa mumu, o yungo opye zwa mumu, o yungo opye, Tinjum na meshi, oza tinjum na meshi, zuhumo tizi kumsum na meshi, o yangno, ipuyo, puyo zaye, khe phuiba na ti. Khui gangno, ni gangno meshi, kumsum ke ba nge no ba. Ejemu, kutomo di dipam thabe bizi, tu shiba na ti. E ni me ni pulo ni gabla kwa la kitla khupsin ni zaran sima ba. Ya ba zan khupsin tu ba ni shibu. Ibu, ipuyo zaye ke mi amu ka shi kumsum na meshi. Gidena ni pulo ni gabla, alo sa ta ba ni shibu. Ibu no me kitla thabe thabe so. Bula na ga mo tikishil bolo. Kha gila ni bula mo tikishil bolo. Iza gila mo tikishil bolo. Thibe ke thulai tikishil bolo bi. Dana ma du. E thibe ke mkuda ju. Khui thoganga. Khui thoganga. Thibe ke mkuda ju lo. E mtai thibe le ju lo. Khui thibe ke. Thiba thiba. Thiba thiba ke thune je ma ke. Yegonglo. Ni kha jina no, ni buja je shin thono ka, kha jina no, ni la ja je shin thono ka, kha jina no, phak na ja je shin ekle. Kha jina no ni mu, ni phuk ni na hibo kha su. A ka la la shin ekle. A ko ra shi no na thim shin cha ga ye. A ke thim lo. Ya no ni mu pha je lo kila, ni ge a je la ki thim shin ke. E ni me pha je lo kila, ni ha je lo kila, a be sa do shola. E bu shol na ne. Timjim leve kep da shon nani. Ejemu sheli ni pastor na bisu ba ja Bible la. Tim khulo na ka ga tu khusu ke na bona na hil hul jene ba ke. Kum mo kep kap salo. Kum mo ja lo jilo ju khulo. Ye op yo za yo na khutsa ne. Op bele me ga ina ja de shebe jeblo. O za me bele me ga ina ja de shebe jeblo. Ejemu nyung pa bu nyung za me ina ju hu. Ati biti ju khul ma sai. Ap ngazana ko, ishili ni sakphe ki ba ke. O tan bule na ite kim shiben shaye. E alhu diulo, alhu itulo. Apa za kutomo no. Sigile pinga. Ato ba za na ko na la ke ja te ga ko na la ke. Nung na la ku mula za ba ya, ba za na la ku mula za ba ta ni siya na. E ke ma ki ni ka kanu, aku bula ba ka shido. Adani rungin khuchulo. Nenu tem ke bako sa, dije kuma lam taje ma ahu jala ju kubi ya, ta dije kuma. Ije ni nam su, to ke. Ahu jala. Enu mo tan mo na aji kum shi kan sa ye. O mo mo ya ju golo. Aji kum slo. Aji kum slo. Ichena o tan runglo. Imalo.